De Wollef un das Lamm. En Fabel vun Aesop. En Wollef hot en Lamm getroff, wo sich vun seiner Herd verirrt hat. De Wollef hat awer Remorse, so en hilflose Kreatur umzubringe ohne en plausible Ausred. Also hot er en Klaach inventeert un saat: „Voriges Johr, du Kerl, hast du mich grob geschändt.“ „Das is unmäglich, mein Herr“, saat das Lamm, „weil ich war noch net mo uf die Welt komm.“ „Ja“, hot de Wollef geantwort, „du esst mein Futter.“ „Das kann net sinn“, saat das Lamm, „weil ich han noch nie Gras gess.“ „Du trinkst dann vun meiner Quell“, saat de Wollef weider. „Mein Herr“, saat das arm Lamm, „in Werklichkeit han ich nix annerscht wie meiner Mutter ihre Milch bis heit getrunk.“ „No ja“, saat de Wollef, „awer ich geh net fort ohne mein Esse.“ Un dann is er uf das Lamm gehupst un hot es endlich ufgefress. Ach, das war en trauriges Enn for das arm Lamm. Das war so scheenche. Kannst du awer mer en Like losse, wenn du Spaß gehat hast? Bitte unnerzeichne de Kanal un schell das Glockche. So weescht du immer, wenn's neie Videos gebt. Bis bald.